Oh, come on. Ih, kanya lettik-lettikku mana ro, nasa lo kabolai. Oh, come on. Wah, iya nana bemba jokka ya. Woi, magi na bemba makko jokka? Magi ka. Eh, segepa. Bisa magawaku. Iga wa nu. Angkatang waku. Eh, lo ko moli mai ko angkatang. Aja napa ko mai? Watu-watu bawang. Sudah, Kak. Pendindina nana ero. Tiga tuni pe anu ke lettik. Magi na tete siguna de pigaga. Masa menye magati longka. Artos. Sukong ero. Eh, palipu maning ero laleng gai pura nu anu, Pak. Buka mesina lettikku napa liu rumpana gati ko. Pelan-pelan ko. Dude, crap. Iya ro. Oh, stop. Dua lah dai. Iko sapo. Ah, sapo. Mana kapakko situ gaya anu? Magai. Kalalai ta? Langsung aku ni. Sukku gaya nu seddi tunu pake ko lo kamai. Nang kasapo. Eh, nalai situ eh. Nang kamai. Terus sapo. Pasang songkokku. Eh, standar dota ko tu. Anu gaya. Nak sapo, matampa-tampa tu. Ba, cedde. Tampa cedde. Atau ni pai, ya patajenna na iko e. Aku lagi. Oh, wah, wah, bayana seddi gayana Muhammad Tang. Iga sipa tajenna. Siaga ni. Eh. Aku rasa di latihan kan. De polekkenna cawe na ro. Coba sih. Oh no. Oke, bola anak-anak. Keren. Assalamualaikum. Be, waalaikumsalam. Mau maga do tunra maradang. Tidak, tidak. Ada, ada. Oh, wah, wah. Eh, doko, nui takasi nadi. Aduh, aduh, nak. Pertama kak tudang. Eh, pertama kak itu dapat kamu amanya nutang susa tu. Doko, nakasi anggotaku harus gigi. Ele baru biasa magala mempe jampu-jampu na cokko. Ayo, japi. Kenapa kita? Bagaimana Baju pertemuan ini, nak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Puang. Pai di katu, Puang? Iya, iya, nah, Puang. Muhammad, kue magi, nah. Ayo, kita, nah, di sini, nah. Ya, nak kami jai. Be, iya. Waduh, cuma dai di. Eh, magi. Mata apa, Pak, Bapak? Nah. Bapak, nah, di, Mak, nami kabar ru? Jadi, Bapak, nah, nah, iya, me, bui. Eh, cocok, tapi. Jadi, mata, Mak, nih, ya? Eh, tau lagi, tau lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Aga ni, Bu. Mati ya kan, ai. Magai? Ah, sawa. Kadang dia tahu gertak ke rumah. Kote kai? Ke rumah. Malas apa? Bah. Magina. Panasna itu engka gera-gera anakku. Main sekat. De, naga kapang anu, anggotaku ye. Sama deh. Weh, sudah mani tu, Pedi? Ratus. Eh, kata dia mereka ambil seribu. Ale lo kamu. Ah, ale si, pakai, pakai si. Tahu ini. Kenapa ini? Kau itu anakku. Ada naik di. Di anu ciri-ciri tu, mita sapo, Pak Ber. Wah, sapo. De, nggak mengerti, mita sapo. Eh, kami kue. Tiga dong. Yang mana, nak? Diam, diam, diam. Woi, iya sapo. Au deh. Iya sapo, iko kamai kue. Au deh. Au, kemana ko terlalu? Hei, lamaru. Hei, iko maru. Awalan kata tu, eh. Awalan, Wen. Sukses kak mai ha. Woi, kemana beli tigu kui? Limas. Aga ro, sapo. Ya kan? De isseng penjagaan apa kampung. Maaf, eh, nang kata mbakku, nang kata sama. Kau itu dah. Bapak, eh, bapak. Bapak itu. Patu dan bapak, eh, bela, eh, cek, cek. Patu dan bapak, eh. Eh, kau mana nih, baik, kau, eh? Anak-anak apa ya dua, eh? Eh, di mini, eh, siapa, siapa ya, eh? Anggota alamnya, eh? Oh, anggota alam. Kau kena, kau kena. Kau kena, kau kena. Ada gila, ada. Lengkap ni tu, Pedi, lengkap ni. Iya, eh, iya. Atos. Atos. Eh, masuk gue ke mana yang kota aku nampak. Eh, Kak. Awah. Tadi tapi. Tu, ada ni tagi mani makkukkue. Pada nak, oke, sapo. Ayo, ayo, aku tu. Bawa tak taruh, kan? Mana sampai mun gak sapo iko tu? Ini, ini sapo ini, nah. Bel, sukses tu, nu kampung na tu ini. Wah, bang sapo, sama ada itu, ada penderitaan kaya. Ah, gawa si tu, engka neja makkeru i sapo na liwitana. Makke buju ka sapo. Ya, ya. Magi na makke buju le makku itana sapo. Mana lo seru ate ko lo mendre sapo. Eh, masa dia tu. Kurang ni kak tu makke buju sapo, cau kak lao kan tajang kata. Angkat aku desa ya sapo. Aga asenna ro, asenna Limas. De, iga maka kiaseng. Pak Desa, sappo. Hansip, sappo. Oh, Hansip, sappo. Masa, kebaya. Acule-culenna. Maseddini angkatatta, Hansip mopa. Angkatan, uasengngi Pak Desa sama-sama angkatan. Makkeda matajikko naseng pertahanan kampung. Cocok. Angkatan, angkatanna Pak Desa. Iya. Jadi iya ero akkuae. Ede sappo pakkui. Anu aseng. Eloki mana siruntu ta apa' magaretta sikumpul-kumpul pada biasae. Oh, tu sappo elo ianu. Ipau anak'e pitang. Iya, akkotu sappo, mammuare' pasisseng-isseng anak'e, supaya pada akrab itu. Nah, kennakui, iyami sappo tapi pada mappanyara-nyara. Sampai mate nasampeangngi de namutea masiko. Jauh kak. Iga sappo. Anakta tu, tega, tegai kuae anak. Tegai. Anak'ku maincelai. Wah, sini elomi. Iya ero, macellae. De isseng magai aga-aga apa iya arupa pak. De gaga. Usengngi ga mabela tu. Iya iya iya. De tadi isseng makkogini mundi. Tapi makkeda terbang masaraka'e makkeda makkeda mana pak. Oh, iya. Cuma matang pakai anak tu. Ai mi, makko metto malolo mupa nakko kuae. Oh, sudah. Iya ko utanai sappo iya kai kai kai. Apa? Wah, sappo. Alena engka si de macang ilang nagarae. Iya, maga tu sappo ko mariponna tu. Ai, nakko iya-iya. Madecengngi bunna. Rudi. Pakkuro. Nakko eloko mattama kamarae bissai ajenu. Bismillah ka pa di. De to. Langsung bawanni lu pegi. Lepas dah nak. Lupa nana. Iya, sama, Pak. Ya, ya, ya. Manipa yolo, lao naro lao iyanae yolo. Lao i kagae urusan kuliana. Oh, wah, iya, iya, iya. Kalau masih sini. Ja'na wae de malasa anaknu moto iso. Pergi pergi pa anak. Iya. Hati-hati. Iye. Waalaikumsalam. Masang timit tu anak, seddi jenggotna. Oh, Pak. Bapakna e, iyo, garettana, garettana tu. Betul, Mas. Oh, de man. Tapi de mulai pa engka bukti anakna tu. Akko tu iko tu, Allah. Tegai anatta kui. Engka misa sappo. Pak. Ah, oh, magi tu. Ada guna buat aku saja kok. Tegai mana tu sappo? Terus, terus apa-apa di depan lagi. Jadi kita cempa-cempa. Namu paseddi peddiku sappo tu kunae sala ero. Ini sappo. Gara-gara cempa sappo. Makkedaka aja cempa mparengngi kaloko. Magi napadoging cempa macai-cai nakke rodo. Oh, de makkui na tu, de sappo. De mendingngi nu benemu sappo. Ipadecengi nyawa sappo ko mappakkoro. Sidecengekki. Sala metto karo sappo. Jadi anakna itu sappo. Anu, kasi apa anak'ku seddi. Iya tu na biasa penyebabna mede. Mari sappo. Iya, ni biasa. Ini paccompena temmi. Napaling usekanna. Jadi, usekan susu. Baik, ini nak cocok. Kalau tak perlu kalau mana salah. Ini, iya sappo, magi. Tega anatta tu, tega. Hei. Weh, namagaretangngan anu na bapakna. Akko memenni ro. Kalau aku jadi tanana. Iya. Anu kupanrengngi ini. Kira manu. Baik, nah, bangku. Iye. Masuk lima ku pedi. Maga. Seddi kuengngerangi riolo sappo ni. Bang, aku ni lagi seddi. Mau apa kan? Nekka ro mangngala biasa sappo iya utu masakan bapak pe bangro. Basa ko na kasih bawa gitu na. Iyo sappo. Engka tu na manu-manu bapak pe nalindoro tena kena. Uengngerang pa iya tu iya? Mangngala. Iya, ada na napeppeki. Iya, na. Oh. Aja ki taro biasa ko. Iya, biasa rame di itu masa lalu sappo. Wah, sappo aja. Hebat-hebat ya ni, hebat-hebat. Betul, Pak. Pakkuro tu si, Pak. Pakkuro ceritana sappo. Aga sappo. Degaga ni ate lo sappa pasambeni. Apa ni? Masa lalu bukan terus tu? Bahasa pong karo tappa tappa nia kuasa. Madecenni made, Pak. Ini meraku. Magi mutu ke mana? Wah, dari mana sudah ya? Mana sikit ya? Biasa buka yang apa mas? Iya, Pak. Cocok jadi. Rennuka seddi sappo do. Enggak, sappo kan kita tu, kita tahu ni. Hah? Iya, Pak. Iya, sappo. Eh, nak mana ni nak e ani? Nah, segera kan ni. Ah, nuan sappo tappa uitana nak ni, tappa pojima la, poji laddi. Tega. Bisa magawaku. Bisa magawaku. Iga wa nu. Angkatang waku. Eh, lo kamu lima ikut angkatang. Aja napa itu main? Waktu atau bawang. Boleh kak.